E questo o l'é o varo do 3 de zugno do campeggio Arenella. T'æ chì a bottiggia. T'æ chì, sciâ contessa, piggia a bottiggia. Oh, che bello, che bello, no veddo l'oa de tiâla. A parte da 32 metri a contessa Barbeva Cianin Ven da-o Mâ. Comm'a fante, pe sonâ? Dagghe, contessa, dagghe! Cevali! Pòrco de quello cane! Ou, ou! T'æ chì unn'atra bottiggia, ecco. Ma unn'atra bottiggia? Scì, scì, unn'atra bottiggia, no stæve à preoccupâ, reprovæghe. A riparte da 46 metri a contessa Barbeva Cianin Ven da-o Mâ. Comm'a fante, preuvo torna? Dagghe, contessa, ma ciù de squincio. Che ti moisci! Oh! Oh, me ne staggo inte l'ægua, brutta crava che no t'ê atro! Me despiaxe! Pe mi o l'é un piaxei, sa, che cado. Oh, unn'atra bottiggia!